Tambang yang paling aman itu di Suwawa, tapi rawan pembagian. Jadi, yi'o ti bo tiyamuto, jadi, oh ti olemu, ola'u, oli bapu'u, wala'u'u, apula'u, yi'o, ti mama'u, ti nene'u, yi'o, ola'u, ola'u. Jadi odito, a? Momolali. Ih, onggosi, ja maso-maso onggosi. Bilolimu ola'u. Ah, boyito olemu. Odito, a? Oh, odito.